Hallo, leewe Frind. Johanes Kapitel 4, Varsch 24, doa sajcht daut: Gott es Jeist. Un dee am aunbäden, dee motten am em Jeist un enne Woarheit aunbäden. Ekj word en, soo sea väle Menschen sent, dee doa nich de Taufe haben von dän Heiljen Jeist. Enne Bibel sajcht gaunz kloa, daut wie sellen jetauft woaren met dän Heiljen Jeist. Daut wie sellen de Taufe kjrieen von dän Heiljen Jeist. Un daut ons Läwen omdreien kaun, daut wie kjennen niea Mensch sennen. Derch dän Heiljen Jeist kjrie wie de Woarheit. Wiels de Heilje Jeist es daut, waut ons Läwen deit rein moaken un daut wie een aundra Mensch woaren. Mien Wunsch un Jebäd es, daut du die fellen latst met dän Heiljen Jeist. Wan Johanes 4, Varsch 24 daut sajcht, doa sajcht daut, daut wie Gott sellen em Jeist aunbäden. Un wan wie dän Heiljen Jeist nich haben, dan doo wie am aunbäden, bloos met daut, waut wie utwendich jelieet haben. Nich werkjlich em Jeist aunbäden. Mien Wunsch un Jebäd es, daut du uk muchst kjennen am em Jeist aunbäden. Lot die fellen met dän Heiljen Jeist. Wan du dän Heiljen Jeist woascht haben, du woascht to Gott em Jeist kjennen aunbäden. Wan du met irjentwaut strugglen deist, du woascht uk to Gott kjennen em Jeist sajen, waut du fa Trubbel hast en dien Läwen. Ekj hab Gott aules jesajcht, waut ekj fa Trubbels en mien Hoat haud. Wan de Heilje Jeist halpt mie bäden, dee halpt mie foaken denkjen, waut ekj fa Trubbels haud. Om daut ekj doa kunn frie von woaren, daut ekj kunn frie von Schult sennen, daut ekj kunn mie freien, een Dach fa de Eewichkjeit. Daut es eene läwendje Hopninj, doa bennen, wua ekj nu läw. Daut es een sea groote, wundaboare Freid, waut een Mensch haft en sien Hoat. Wan een Mensch nich dise Frieheit em Hoat haft, dee Kopp es bedrekjt met Sachen, waut hee mol haft oajch jedonen, woat leicht onmootich, woat leicht doll. Daut sent schwoare Sachen, waut een Mensch derchjeit. Oba mien Wunsch es, daut du die dan fellen latst met dän Heiljen Jeist, om daut du kaust een niea Mensch woaren. Ekj wensch die Gott sienen Säajen, bat daut näakjste Mol.